Pa dorang. Kenapa boleh jadi begini, gengs? Kita lagi sedih ini, gengs. Kita perhatian sekali pa dorang. Kita suka mo bilang dong pe kekurangan nih, man. Dorang balas dengan fuck, pencitraan, fuck, pencitraan, nakal tapi tampan. Nakal tapi tampan. Padahal kita bukan malaikat. Tapi mirip malaikat. Kita ini nyak sempurna. Sempurna. Tapi tolong dong, di Sulawesi Utara ini musti ada yang kritis melihat hal-hal begini. Kalau ini mau dikritik, ya jangan di-upload. Semua bebas berpendapat, brother. Kiapa dorang bilang YouTube lebih dari TV? Ya karena YouTube itu bebas. Bebas mengemukakan pendapat, bebas bakritik. No, ngoni sandiri yang bilang, kalau ada kritik dan saran, komen di bawah. Kita nyak mau komen di bawah, kita mo bilang di video. Kalau dorang kan di komen, tapi kalau kita lihat video kan sama. Tapi kenapa masih banyak orang yang tidak menerima kritik? Eh, tunggu. Atau cuma satu orang baru banyak akun? Oh, kita bukan membuli, bukan. Kita cuma mau mengeluarkan kita pendapat apa yang kita lihat. Dan itu kan ngoni tatawa toh? Yang marah kan cuma satu. Malahan itu menjadi vitamin pa ngoni, supaya ngoni itu pe konten jadi lebih bagus. Aduh Tuhan, ini mau berapa kali kita bilang? Kita pernah baca di salah satu tempat, pernah ada tertulis, "Kami dihina, kami dicerca, kami harus tahan banting, serta banting betul, langsung keok." Apakah itu hanya sekedar kata-kata atau pencitraan? Mana depe bukti tahan banting? Mana? Itu kita cuma senggol sadiki sekali, so nyanda tahang. Ngoni komen fuck, pencitraan, tetap kita like. Kalau ngoni mau kritik pa Opo, ya silakan. Opo kan pe orang open minded. Ngoni mau dislike, ya silakan. Ngoni mau like, itu harus. Ya, jadi gengs, hal-hal kritis masih ada, tapi ya, sudahlah, ya, tahang banting. Sekarang kita mau berantas orang-orang bodoh dengan pertanyaan bodoh dengan orang-orang yang bodoh. Nah, barang tu orang-orang bodoh ini. Oke, kita mau kasih pa dorang 10 pertanyaan. Oh, kita sudah mandal polo. Ase dulu, sob. Supaya kan torang biar suasana panas tapi hati tetap dingin. Ya. Oke, langsung jawab pada pertanyaan. Kita mau kasih pa ngoni dua. Gitar dimainkan dengan cara? Dipetik. Salah. Hah? Salah. Apa dah? Salah. Apa dah? Dipeluk. Kan dimainkan. Kan dimainkan. Dipeluk. Ah, mana mau langsung bilang pertanyaan bodoh? Itu masuk acara ini. Next. Pertanyaan yang berikutnya. Oke, dua dikali dengan tambah sama dengan? Kenyang. Ya! Yeay! Sorry, benar. Dua kali tambah no kenyang kan. Cuma terlalu gampang ya mungkin ini. Nyanda, kalau gampang apa setengah masih jawab. Memang kan bogo-bogo ini, bogo-bogo e. Berikut, HP dimainkan dengan cara? Ditekan. Salah. Dipegang. Iya, benar. Sip, sip. Begini aja deh. Iya. Sip, sip. Satu sama. Next, si Boko pergi ke pasar. Oh, iya. Yaki berarti dia. Iya. Yaki, ya, Boko Yaki ke tangan. Membawa uang 10.000. Membeli bawang 5.000. Membeli cabe 3.500. Pertanyaannya, perhatikan ngoni dua. Berapakah dia membayar ojek? Dua setengah kalau betul. Kalau di apa 13.000 sih? Gojek. 5.000. Salah. Ih, berarti dia yang membeli bawang dong dengan Salah. Nyak bayar kalau tamang. Depe jawaban, Boko memakai GoPay. Boko nyanda bayar. Boko pakai Gratis. GoPay. Tapi kita nggak expect loh. Gojek masalahnya. Oke, oke, oke. Kau bilang teh, bogo-bogo. Pertanyaan berikut. Amir, Hasan, dan Betty berteman baik. Iya. Pertanyaannya, ke manakah mereka pergi? Berteman baik. Amir tetap nyawar-war ke orang ini. Depe pertanyaan cuma itu. Ke mana mereka pergi? Iya. Keluar. Salah. Jalan-jalan. Salah. Bergaul. Salah. Tuh, tuh, tuh. Ke mana mereka pergi? Iya. Pergi ke mana mereka? Kita balik maksudnya. Apa? Depe jawaban, ya, terserah dorang tiga mau ke mana. Tahu. Dorang tiga batamang. Siapa orang pusing? Ini yang bodoh depe host kayaknya. Next. Manusia bernapas dengan paru-paru. Paru-paru, ya. Oh, bukan itu. Bukan itu pertanyaan. Bukan itu, bukan itu. Bukan itu pertanyaannya. Semut bernapas dengan, manusia kan bernapas dengan paru-paru. Semut bernapas dengan apa pertanyaannya? Apa pertanyaannya? Apa jawabannya? Semut bernapas dengan Temannya. Salah. Bodoh. Amir. Semut bernapas dengan Amir. Padahal kalau masalah-masalah binatang begini tanya dia. Apa? HBO no. It's wild. Indovision di rumah, Cak. Orang kasihan. Pak, sudah masuk terang waktu televisi. Manusia bernapas dengan paru-paru. Semut bernapas dengan sendirinya. Tanpa mau disuruh. Dia tetap bernapas itu. Oke, next. Masih ada lagi. Masih ada. Saya mulai bosan ya. Budi, si Budi memilih pisang. Pisang apa yang Budi pilih? Nah. Budi memilih pisang. Terserah Pak Budi. Salah. Salah. Nyanda biasa, biasa kalau suka dia bukan duas, nyanda biasa. Nyanda, sering boleh sangus. Apa? Budi memilih pisang mangkal. Pisang mangkal. Boko membawa motor dengan kecepatan 100 km per jam. Tak terduga ada tikungan di depan. Apakah yang terjadi? Ah. Boko, Boko tindis. Boko. Iya, itu dong. Ya. Boko no, Boko kan Valentino Rossi. Boko tindis. Kalau bisa, Boko matiin ya. Boko matiin, matiin. Dia enak kasih kendor, eh? Iya. Oke, berikut. Lilin yang ditiup angin, maka dia akan mati. Salah. Lilin ditiup angin. Maka dia akan Nya jadi apa-apa. Iya, kan cuma tiup. Kan cuma lilin, bukan api itu. Betul, betul. Ya, oh, iya. Betul. Itu jawaban sih salah. Apa? Dia akan hidup kembali. Hah? Karena ditiup? Hidup kembali. Apanya yang hidup? Ini dia memang saya bodoh. Ya, berarti itu angus ya? Angus. Lilin menyala. Betul, betul. Mana yang lebih bagus? Anda berlari atau Anda berjalan? Nah. Yang lebih bagus, kita berlari atau berjalan? Kita badiam juga. Betul. Betul, Pak Jari. Kalau kita berlari, berjalan. Lebih baik berjalan. Lebih baik berdiam. Si Opo pergi ke sekolah. Hah? Oh, sekolah lu siapa? Waktu itu. Waktu itu. Dengan cara apakah Opo pulang? Nah. Waktu itu. Cara apa? Dengan cara bacao. Ya! Benar! Opo bacao. Itu adik-adik ya. Waktu itu ya, adik-adik ya. Kalau sekarang sering boleh, lebih ketat. Maksudnya boleh dong, mar lebih ketat. Jangan. Mar jangan. Ketika Anda naik gunung, apakah yang Anda bangun? Apa yang kita bangun? Iya, ketika kamu naik gunung, apa yang kamu bangun? Gunung apa dulu ini? Biasa kan kalau gunung banyak depe. Gunung, maksudnya gunung, mountain, mountain. Apa yang kamu bangun? Kita kalau kepercayaan diri. Ya! Kamu harus bangun kepercayaan diri yang tinggi untuk dapat menaiki gunung. Sekali lagi. Harus percaya diri dong. Dua dikali empat sama dengan, ngana jadi? Kali empat. Sama dengan? Dua kali empat. Iya. Dia berpikir panjang. Coba, jangan kena rumus dulu. Dua kali apa? Sama dengan Y. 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 Benar. Y. Oke. Karena itu jo tu video. Kita minta maaf yang sebesar-besarnya. Kalau ada yang tersinggung atau apa, kita minta maaf. Karena kenapa minta maaf? Minta maaf tuh. Ih, Kak Jali, Kak Jali minta maaf. Itu aja tu video. Ngoni tahu to? Ngoni so tahu to dong dua pe nama tu sapa? Ngoni so tahu to sapa dorang? Ih. Ya, salah gitu. Penonton. Ya, penonton ini sudah bosan. Semuanya bodoh di sini. Keep it real. Jangan keep real, tidak boleh keep real. Keep fake. Ya. Peace.